Elijah Okupa ŋes ebala ebe, mam lem eŋarenok lu Teso Cooperative Union ejenete ikoruon okec, emoriarit idunyeta kec da. Koruon iwanyoni amor ŋun sek egwek tere kori karai akwap tabala da kau nina labo kin kitai ni wanyoni ageun karugun labo kebe 1923, 1929, iwanya amor ŋun. Ejaasi so apatan as ainakin atapatan aŋin ikoruon aitodun. Aitodun ane doda bobo ijai ni camanoror keda nuwe akiro ne erot. Ne elipat ituŋa be ekoto ajalakinai imitas adis anu erot aitor. No acamu e board be camakino erot anu aiŋarakin ituŋa atubor ŋina icamanar kede idunyeta bino idutakino imitas kany anu erot aitor. Akan aya ana oto. So kesi nu etakatadi alailo ewai ne ejai eluga ne kolo ajai acuma na akinyet. Iwany be alomunit eluga kon toba. Konye do mam ŋes ajai ne ilosi aikwenyakin ŋes. Alimokin abunere ajokis iwany amor ŋun sek nu kolo egwaikino sek oroko oni ipu. Uriaso. Jonathan Ebwalu, ememba lo Airabet obwoikite Soroti City West ŋes ebala ebe, iŋarakini kwana apukoro na ikoruon idunyeta lu Teso Cooperative Union aitopol alupok kec ejok noi. Ijai ne anu apukor ikoruon kidiŋ ikulepek alupok ane, nu edi parties lukuminiuni, e Indian ŋon lebakai Chandrash, osodi kede Teso Cooperative Union. Idau da ajenun ebe eluga ŋon abu odumu nepetai e land title aboisit ana nepetai ekas akwatata kaisar aluuni. Konye ejaas ŋun da alupok nu ipu otoma eraas alupok nu ituŋa. Amikit kwana ŋin ituŋa lu ane mam epedorosi adumun land titles. Aŋes teka kwana ŋes tiŋwa ane ebe ebo idau kwana apukor boundaries. Koto ajenun be eluga ŋon ekwaikini bo ŋes edumun alupok ane bo biai. Na Soroti ŋin osodi ituŋa lu edujasi nepetai ituŋa lukuminiuni ilosi asomanar keda apugan. Anu aiŋarakin ituŋa lu biai narai koni ituŋa lu mam epedoritos adumun land titles. Adau eluga adumun land title le epolo kere le erai block anu aboisit ana kere. Konye ilosi asomanar keda apugan anu anyun be ituŋa lu edutos lukuminiuni lu Amen alupok kes eboŋorut ne ejaas kes ikulepek. Charles Eŋulu, ekansila obwoikite Amen B Ward ko Soroti City West ŋes ebala ebe enapakinos kwana ikec itauon narai etemokinos akiro nu ikoruon. Alot e meeting lo ejok noi narai akiro lolo idum so ane mam encroachment lo ajai. Da bobo lem abakai be ejaas alupok nu ikamutos e union kiŋa aŋina. Konye lolo idau so apupun ejok cut be mam eta alupok nu e union akai okiŋa dimarai nupenu ekasi woŋon lu. So lem mam koro isi survey so alupok mam so ipedori adumun land titles. Konye kwana ejok isi adau lolo MP Honourable Elijah Okupa alimokin so be losete kesi aiboikin e petition o Parliament da boŋun papa ni petition so Soroti District Land Board anubo nyo mam so ipedori adumun ikosi titles do ikoro sodi titles. Kanuka TV East, Abraham Elapo, ko ibuga, Soroti.